Naqaq'orik chi riij i pajb'al k'ihalil pan Poqomchi' q'orb'al. Qilow ki'ib' ixib' oq rehtalil. P'ihr. Ehtalil. Xnuloq' jenaj p'ihr chi nooq'. P'ohr. Ehtalil. Qajenaq tz'aaq i p'ohr chi nooq'. P'ohl. Ehtalil. K'ih tz'aaq i p'ohl chi ch'anik. Chuht oon yuht. Ehtalil. ¿Jarub' tz'aaq i jun chuht chi sik'ij? Tahs. Ehtalil. Nwaaj jun tahs chi tulul. Kuht. Ehtalil. Xq'anb'ik i jun kuht chi tulul. Ahl oon mehr. Ehtalil. ¿Jarub' tz'aaq i jun ahl chi sii'? Ihq. Ehtalil. Nwaaj jenaj ihq chi sii' reh chaq'sanik. Soht. Ehtalil. Xruloq' jun soht chi k'ahaam i tuut. P'ahtz'. Ehtalil. Xnuk'ayej 10 p'ahtz' chi itz'iy. T'ohr. Ehtalil. Chayeew jenaj t'ohr nutiib'. Ch'uy. Ehtalil. Xruk'ux jun ch'uy chi wi'k i ak'un. Putz oon tz'ut. Ehtalil. Chakoj xa jun putz ratz'amil i k'uxb'al. Tz'uhr oon t'uhr. Ehtalil. Ixib' tz'uhr chi iq'oom naye'em reh i ak'un. Ch'ihl. Ehtalil. Xnuloq' jenaj ch'ihl chi anxux. Tuhb'. Ehtalil. Chi tuhb' wilkeeb' taqe i jal nah i ooj. Pehr. Ehtalil. K'ih tz'aaq i jenaj pehr chi moxam. Qatijej taq tz'ihb' eh ilhujinik pan Poqomchi' q'orb'al. Qojq'oroq pan Poqomchi'.